Tushaye, itaghi apinye do hipau ghenguno ningu Alhou tsa lakhi akhoto kaghakusha jeni sheni. Ike atsa nyethi akhoto atsa lahi apinye do hipau ghenguno akeu ye Apostle mi eno tungkup mi ishi kutolo nigholo anikesha. Apostle mi ngo tungkup mi ishi kutolo nigholo anikesha. Atsa hipau akhoto shi chilmasa kipu shike ghenguno atsa hipau pen. Khongu viewers qo wu comments la viewers qo hamne keu no nighenguno ye khilemu kükümgha tsa pisi keu kha. Ipüzü nighenguno ye mghamo keu angshi eno atian liko vechono akukujo ighi na ipikeu eno itaghi accident cheni ipikeu qo likhi kütüghü. Ipu nighenguno ye khilemu kükümgha tsa akighini me nighenguno pitsüchemo ke. Tighenguno tiye Alhou tsa la kiship nani kea ipi comments la hesike ghenguno. Hipau khokichile ye ikhonye keu lono ye khochile mla. Ikemu hipau atsa nyethi ye Apostle mi ngo tungkup mi ipu timi kutomo no Alhou tsa eno akighini vechono pikeu vechono timi kükümsü la ighono kübang vekeu acheni. Tighenguno kübang keu akichiu no hi Apostle mi ngo tungkup mi ishi kutolo akukuholo ani eno phi eno Alhou tsa ye panongu vechono ipikeu ani ke ghenguno hipau pesü ningu kile kughi shinike ghenguno hipau atsa nyethi hipau pitsüni sheni. Ike ningu hile ni shipe thaluni shi akeu ye Ephesian 4 ajo 11, 12 lo Ampeu Jisü Khristo no xüthüve pu aighi hipau khivekela. Pano agho, aghu gho pungu aighi hipau lo khivetsü pu ukeu shi Ephesian 4:11, 12 no ithulu ani. Ike atughu no Alhou no kümsa gho tsükeu ye hami no apostle mi, hami no tungkup mi, hami no tsavipe mi, hami no pastor akeu, eno hami no shikükami, Alhou no agho hipau pungu pesü akukuholo tsükeu kimiye akhoto ye verse 12 lo. Philippian, Ephesian 4:12 lo, agho hipau pungu kha pesü Khristo kukuhou, Khristo phimpi shi khepeni ke, edification shi khepeni, shi kumto peni ke. Tighenguno ninguno hipau mütsümishei shi ithi küta shi velunchani. Hipau hamne pikeu no agho hipau pungu akucho pu ishi akuholo ani ipikeu ani. Hamne pikeu no apostle mi ngo tungkup gho ye ashekha shiva ipikeu ani. Tighenguno hipau ikhonye shi pinisha keu ye apostle mi eno tungkup mi wu agho ye. Momu hipau office hipau ye. Kuno panongu no panongu kümla shekha shive pu akhu khaivekeno, thivekeno. Panongu office eno aghu lo gho hipau ye panongu khaivekeu gholo no ashe hovai. Ikemu panongu kümla ministry akümla hipau ye ishi kutolo ishokipe akukuholo peithani mlani. Tiye khunono peithani pa ye pastor mi, evangelist mi, eno teachers ipi akeqo no, agho hi pungu gholo ishi kutolo ninguno peitha keu ye pastor, evangelist eno teachers hipau no agho hipau kha pesü peitha püzü, Khristo mpi eno Khristo kukuhou kha kha keu shighi ninguqo no hi ithulu ani. Ninguno Ephesian 2 ajo 20 lo mtsümishei shi tunani, nongu ye apostle mi ngo tungkupumi no abo kha shi püzü Shi kha keu ki lakhi ke. Tipau pükha keu tukuhou ye Khristo ke. Ephesian 2 ajo 20 lo agho pungu gholo mtsümishei agho kini je kuke. Apostle mi ngo tungkupumi no Khristo no thive pu xüthüghi vekeu, Jisü Khristo no abo kha cornerstone. Ipu Jisü Khristo shou no shi kha keu kümla atughi shi, apostle mi ngo tungkupumi no hipau shi kha ke. Ipu kite kishi shi kha ke na paye. Apostle mi akedo 2 ajo 38 la. Peter, apostle Peter no akükütsü atughu New Testament lo kütse. Ike akükütsü tipau ye Pentecost lono kütse. Ike pano akükütsü kütsü keu gholo ashe khalo. Chilo akemi qo no timi khetonye khetonye akeqo dolo no panongu khinye kile kümsü le. Imtsü masha ye ningu kushive masa kea ipke. Leno Jisü, apostle Peter no ipkeu no pututa khinye lono khaidelo. Eno Jisü Khristo je lono baptize shilvelo. Apostle mi 2 ajo 38. Atsa hipau vecheo no timi 3000 atsa la tipau lono Khristo pesü au shilve ipi Apostle mi akedo kinle. Ike tipau ye Jisü Khristo no thive keu kütsü ke, xüthüve keu kütsü ke, panongu no Messiah pithive keu ye, Apu Alhou no pa kapesü Ampeu, eno Alhou shivae pi kütsü ke gholo kila, timi khetonye chilo akemi no kushive masa kea ipkela, pututa khinye lono khaidelo. Eno Khristo je lono, Jisü je lono baptize shilvelo ipkeu ye, Jisü Khristo no abo kha cornerstone. Ipu atsa la tipau lo Peter eno apostle mi qo no tilingu pu witness pu abo kha shi püzü, tipau no huthu püzü, Alhou kümla tipau New Testament lo huthu keu ninguqo no kuche yesü no mtsümishei ithulu. Tisha ye taghi Apostle mi 1 ajo 22 lo. Hilehi, ninguno ithulu akeu ye, 12 apostle mi gholo, Iskariot Judas no Jisü je chue. Eno pa ye thive. Ike 11 gholo lakhi, 11 masa kepu, vehui peghi veghi gholo kile kishi, panongu ye keu vehu pesü hipau kütsa kea. Ike, lehi akhoto shi panongu no criteria, condition qhekeu ye, Ampeu Jisü xüchile ithughi keu anhethi no ithulu kemi shiaghi masae. Judas qo lo Mathaia khishesu loe. Ike Mathaia ye Jisü Khristo xüthu kithekeu anhethi no thopishi kemi shiaghi pu tipau vecheo no Mathaia kishelu pe püani. Ninguno atughu Corinthian 15 ajo 5, 6 lo jukelo, Jisü no xüthu kitheve kelo, pa ye atughu shi Cephas zülo peghe. Apostle 12 lo peghe, zülo peghe, ipu pa ye timi 5000 zülo ghuthu kha lono kümtsü zülo 5000 zülo peghe. Tipau tsükau James zülo peghe. Tipau tsükau apostle mi qo zülo peghe pi Corinthian 15 ajo 5, 6 lo no mtsümishei shi yepe püani. Ikeu apostle mission keu ye Jisü gholo kichije chekemi, Jisü gholo mla chekemi, pa ghili chekemi, tina khoto ipu apostle mission keu ye Jisü Ampeu no pick up shipu, ikhilu pu, kupzü, pukeu timi na apostle mi epnenge dono timi kümtsü na apostle mi pimlake. Iketli apostle mi 12 gholo lakhi kahave kela Judas kolok shenkela condition, criteria ye Jisü Khristo xüthü kemi shiaghi masae. Epkeu lono, kishekeu lono, Mathaye kisherukeu kighiye. Timi 5000 gholo ipeghi keu gholo mshaghi. Momu keu keu gholo namu Jisü ye Mathaye shilaghi ipeghi keu eno Mathaye ye pa nyethi Ampeu no Jisü Khristo ithulu kemi ke. Teguno apostle mi ye ina pega akukolo niye apostle mi ke, niye tungkup mi ke ipi pimla ke office tipau ye. Jisü Kristo no pana kishe, pana puu, pana thivekeu khüthükeu ithulu ipu tipau shikemi no apostle mi shinen. Gholo apostle mi shinkeu ye signs and wonders. Akichikhipu akümla mla kemi shaghi masa. Jisü Kristo no khüthüve kiti kau apostle kono hi Book of Acts la mla okeu jukela. Panengu no chekeu yekükhu, panengu shadow yekükhu ithulu keu vikulu ithule. Tiligi kumoe. Ikemu panengu no timi khüpthe, kishkin mishipive, shunakha, tsandikha ikemu Jisü Nazareth jail no ithu ala chelo, ipkela ala cheve. Ike akümla tipaqo shi, shikulum no apostle mi ipnenge. Ike de khunu no tipau shilkena peye, Jisü no ku, Jisü Ampeu no pu, Jisü thivekeu ithulu, eno tipau lono panengu no tipaqo kümtsü mla kemi na apostle mi ipi pilnen eno pilma sake. Teono ishi akukolo tishi mla lukemi kahake. Pike toi panengu kümla ye pastor, evangelist, eno teachers vechono isho kipeghi mla nipta. Ikemu apostle kono tishi velo. Shaitan ha phekeu, eno akichikhi ba kümda mla lukeu ye, akümla tipau ye, apostle miko foundational gift abenge. Huthu penye alhona, agho tipau, chikeu tipau, peithabzü tipau, mla keu no ishi Bible ilhogha ke. Teono tipau ye, atho tipau, shilun keu ye, tishikemi shaghi masa kemu tiye, tikheli tipau ye 4th century, ampe akhe tikheli atughu lono apostle mika kahave, ashe khau Bible ye keu ye apostle John no Patmos ye khala no ye keu tipau hu no ashe kha shive pu Revelation piyekshi tipau kha pu Alhou Revelation dapchuku close shive ake hono ite hiye niye apostle mi ke, niye tungkup mi ke pi timi khuno mu tishi pükhal ke pükha ke ipi ningu no tipau chilunshen. Ningu no Ephesians bidi ajo chi khakhalai tulun keu ye pike toi. Akümla hipau ye pastor, evangelist, eno teachers kono pekibe sü mla acheni. Missionary misha keu, Alhou kümla ajila ajila mla keu, akümla hipau ye pekibe mla nkemu gift agho tipau ye, panongu ashe hobe keu kolono ashe hipau ye, agho tipau ye, shekhalai. Ipüzü itaghi agho küthü kulo ye, pastor, evangelist, and teachers kulo itaghi, ningu no Greek text lo jukelo, pastor ye poimen ke Greek ye, ke poimen ye masculine gender ke, ike tiye kiptimi shou, angwa gha ke tono tipau ye, totimi kumo ke, ipi tipau ghi ningu no tipau pikile lumshen. Tisha ye, hi evangelist and prophet ipki hipau ye, kishipüzü kughou no hutukea. Kughou lo hipau, khuno ghola lono khuno no pekea. Jisü Kristo uve, thive pukhu tuku puve, apostle mko kümla shikashive, titkhau church fathers ko, apologist ko ipeghe, ikemu kyu nomu panangu shed ena tipau thel, apostle mi, momu tungkup mi bi tipaqo lakhi mu pukha kyu khai. Ike die kyu kulo kilani hipau ipeghe na baye 19th century. Khatoi lakhi na akhato kulono khatoi lakhi ni chighi ghuloi kilono Pentecostal movement ni peghe. Ipu movement tipau lono Alhou no fivefold ministry, Ephesians bidi chi khakhala, agho pungu chikeu itaki Alhou no ngi zichile vai. Ipi tipau, pukha kemi, tipau peitha kemi, tipau khitsi kemi, tipau shika kemi, mkoi peghe keu lono hurthe. Ike chighi toku lhotsü gholono, chighi toku lhotsü ndolono. Leina Pentecostal movement, ena itaki tinguna lono hi charismatic movement, tipau kapesü New Apostolic Reformation ipi cheni, NAR. Ike tipaqo no khoto shi evangelist, sorry, apostles and the prophet ipi tipau pimhe chekeu ye khoto ye, charismatic mkolono, and Pentecost mkolono phe angi cheni dono, evangelical churches kolo ye, khilemu tipau kapesü akhoto shi peitha kyu khai. Ishi faith, word of faith movement ipikeu, word of faith. Nono kiu pikeno Alhou no tipau tsüvenani pi, tipau akhoto shikeu tipau ye Charismatic and Pentecostal movement lono tipau peitha cheni ke. Ike tile ye akhoto ye Kenneth Hagin na, tipau hoptu shani, Kenneth Copeland, momu kümtsü kele Benny Hinn, momu kümtsü kele Joel Osteen, Dr. Creflo Dollar, momu kümtsü kele kitoi keu akhoto shi Pentecostal movement lo ipa peitha chekemi kono, hipau kapesü prosperity gospel abenge. Nono Alhou tsaye, nono Alhou pulaye, Alhou no kapesü kinyi mkulu veneni. Ipu no ye health, wealth, success. Salvation khalma sakyu tsau ye akhoto shi kutu chemo ikemu nono Alhou kümla lo ka kin tsaye no ye kinyimi shi venani, no ye vi venani, no ye okhila tipau tokulu shinani pi, tipau akhoto shi kutu chekemi kogolono akhoto shi apostles ngo prophet hipau kapesü akhoto shi peitha cheni. Ike ninguno, atughu Thessalonica 5 ajo 21 lono hi ithulu shani. Kum tungkuptsa mithi kevilo, momu tha kevilo. Ikemu thoka kümtsü church lo venge. To, ike hipau ye ministry hipau ye, fivefold ministry hipau, Ephesians 4:11 ministry ye veketei. Apostle mlo kilo kyu shekena tipau kahava. Eno prophet ghulo kilo kyu shekena tipau kahava. Ikemu ishi ninguno peitha kyu ye pastor, evangelist and teachers kono Alhou ngu vechono mla kyu, tipau kümla lo Alhou nguno pe anyi pu tungkuptsa pikeu tipau ye akivishi tsakütsa lei church lo kiu na chipi kumo kena pipani. Golo atughu Johan 4 ajo 1 shipani, aghungu anyi ipikeu jeli kümtsü pülübe kevilo. Ikemu tipaqo ye Alhou lau no ighikemu kena miqe jilo. Kuengu kishile tungkupu kutomo ayeghi lo ipevai. Apostle John na akipulumi qo vilo aghungu anyi pikeu, aghungu vecheo no pe anyi pikeu, tipaqo kümtsü pülü kevilo ikemu, Alhou lau no ighikemu kena tipau akivishi church lo pipani. Kishi church nija? Panongu kümla jumasai, panongu kükütsü jumasai, panongu kükhü jumasai. Ishi timi kutomo no atsa kivi kepu kapesü lhidi shiabe. Alhou tsa no pe, kümsa no tsükeghi no kümsa no timi lo pile pe. Ikemu tipau kumo püzü, Alhou tsa kiviu pini keghenguno business shighi, camping shighi, tomo timi kilo lo püzü, akighi shipu, Alhou küpüghü, eno Alhou nguno piani pu tomo pikiwa. Ipu tipau huno timi apostle miqo, wu ministry ye mütsümishei, Kristo kuko khakhe peni tsükete mütsümishei, ikemu khakhe keu kumo pu, kübau ve keu tomo shulai. Ike, athu Corinthian 14 ajo 33 kino Alhou ye kübau che keu lo kumo. Alhou ye mütsümishei keu lo. Ke tono kije kübau ve, kije müsa ve, kije ichi ve, kino tiye Alhou lau no kumo ke. Ampeu Jisü no pe, aye khapcho pu lo, eno ije kapesü, eno tsa kiviu kapesü piküla lo. Eno ipape lüve keno kapesü apu anu aghungu kimthe ujulano baptize lo pike tomo, u püzü shi kichi lo, shi kümsa lo. Ipu tishi püno panongu sasü ikülo pi khilemu pepa muke. Kono Alhou nguno piani ipikelo timi no müsa veni keno, tiye Alhou lono kumoi. Second Timothy 1:7 lono pe. Timothy akiniu 1:7 lono. Alhou ye müsa kepu ngu timi tsü pepa mai. Job 3 ajo 25 na pe, ino ku müsave keno tipau ilau ighive, ino ku müsave keno keu ighive keno tipau no ihai ighive, ihai cheni. Nono pikelo tipau no timi khakhalo aghi ye. Alo kikhi, alo kivi, Alhou küpü kini ghili pesü pe aye tiye Alhou lau ighi keu shi. Ikemu shi kümsa ghi, shi thighi ghi, chilo akemi no müsave aye. Müsave akeu tipau ye tiye Alhou lono kumo ke, ninguno tipau ithi peni shi. Akiniu Corinthian 11 aro 14 lakhi ipo mütsümishei Paul no Corinthian lo pipani. Akümza kepu khai. Kungu Satan thotsü Satan ghi akuvu akeu kungumi lakhi keno ipi peni ye mükümgha shi cheni. Kungumi ghi, Satan ghi kungumi toi, akuvu kungumi toi, ipeghi pu counterfeit toi shipüzü, pinani ipikeu ghi tipau mütsümishei Alhou tsa no püzü no tipaqo kümtsü, ningu lo kütüghü vai. Tighenguno chilo akemi, eno viewers qo, akipulumi kono ithi keu ye, kono, oyo uno akighi shi tikeno, amlo kilu ve aye, alo kilu ve aye, ikigha keu süghana ve tiye Alhou lono ke. Ikemu müsa keu, ighi keu, ichi keu, shi kümsa keu, Alhou kuko accident, aküsü, tipau tsa pe na be, tiye mütsümishei tiye mo sake, hiye Alhou nguno kumo, hiye Alhou lono kumo. Alhou ye, pa ye kutu kulu, kha kulu, alo keu likhi, James no pikeu toi, Alhou no chikeu, agho ye thogha kümtsü alo keu likhi künangi tomo. Khejei aga kümsü küpünave, amlo küpünave, müsave ichive ighive angina tipau ye, Alhou lono kumo ke ipi tipau, ithi küta shilve peni shi. Ninguno Deuteronomy 18 aro 22 lono ishi tulani, qo tungkupumi lakhi no, nye ipo tsakü injik peni shi. Deuteronomy 18:22, nye, qo tungkupumi lakhi no, Ampeu jeku no pini keno, tsala tipau shi pumove, momu shimove aye. Tiye Ampeu no pikeu kumuvae. Tungkupu tipau ye pa likhi pa kükümsü lono pivae. Tighenguno nongu ye pa müsa kevilo. To, tungkupu müsa pu, Alhou nguno piani pu, Alhou no kichetsü pu piani pu, Alhou küpüghü piani pu, tipau shi pumove aye. Eno tipau tomove aye. Tiye khuno piani no pa ye pa kükümsü lono pivae. Pa kükümsü kulu no pivae. Ke tighenguno müsa kevilo ipi peni. Akiniu no Joshua 21 aro 45, Joshua 21 aro 45 lo ishi pe. Ampeu no pa no Israelmi ghenguno ashaküshi keu, lakemu shi pumove keu shimoe. Tipaqo lakhi kikamtsü shi kiputse. Alhou no Israel sheghuno prophetic message tsükeu. Ighinkelo keu shinangino pikeu lakhi kikamtsü shi kipuketono lakhi mu ehiye tomove, ehiye shi kumove keu kha. Tengno Alhou uno pianye ye. Eno piagha ye, tiye shi kumo, shi kumove mlake. Eno tiye shi kumasa. Ikemu shi kumove ye, tiye akükümsü kuju no dve. Tiye aküzü kau no mije tsüpu dve. Tiye uno chila kemu kono tipau mütsümishei shi ningu ithi küta shilve masane. Ne, Isaiah 52 aro 7 lo ipo amlo lo tsakü expression. Nakuto kathasü ighi, aghin kishimi, ighi kiu ye kiu toi juvi kele. Atsa kiviu kipimi epenge. Isaiah 52 aro 7 lo. Atsa kiviu kipimi no nakuto hechesü, atsa kiviu kütüghini keghenguno ighi kiu panongu pukhu ye kiu toi juvi kea. So, Alhou tsa kipimi no no kile kela. Alo kikhe alo kivi eno kükümgha tsa pi aye. Pa eno li pukhu lo azü chomo vai. Tiye vo no ju kivi tsa pipu vai. Ikemu ighi püzü. Mghamo keu tsa, angshi tsa, akithi tsa, keu keno pive aye, tiye pa nyepa lo azü chovai. Kathasü ighi kemu no alo kivi tsa pi aye. Tiye mgha keu lakhi. Itaghi Rome 10, ajo 15 la shipe. Atsa kiviu pikila kemi ighi keu ye kiu toi ju kiu ta. Alhou tsa kipu akhoto keno tipau ye Old Testament lo pikeu, New Testament lo ghi tipau pika tsücheni. Tiye uno Isaiah 52 ajo 7 la pikeu itaghi Rome 10 ajo 15 la pikeu no, atsa kiviu pikila kemi ighi keu ye kiu toi juvi kea. Alhou tsa kiviu kipimi no no kile ighi keu ye. No ghenguno püsü keu ye, kiu toi amlo kikhi pu kea. Tengno, ningu, ni ghenguno püsü kemu no alo kivi tsa püsü, kükümgha tsa püsü atiye, apukhu ighono juvi vane. Ikemu, mghamo keu tsa pi tsa ye, tiye apukhu nyepa lo azü chova cho. Tiye tghamna do kivla cho. Ke tengno tipau mtsümshe tipeni sheni. Ninguno, atughu Thessalonica 4, 10 lono 18 lo jukelo, Paul no, Thessalonica kukuo lo aküpülü miko shi kümtoghi pipütü ashe khala pare shipe. Tighenguno nongu dolo atsa hipau kapesü lakhi no lakhi lo alo vekughuno kile lo ipi ke. Kuno Alhou tsa küpütsa pu, Alhou tsa no ighi keu tsa pini keno, alo kikhi, alo kivi, kükümgha, alo sükhei tipau chulu cheni. Ikemu kiki Alhou lono kumo keno, akükümsü küpüna ve cheni. Alo inomo ve cheni. Ike tipau ye tiye Alhou lono ighi keu kumo ke. Ninguno Johan akedo 20, ajo chighi do ku 21 ipolo phisü kela. Apostle miqo, Jisü khopemiqo ye msapüzü akikha tape ngoe. Jisü no panongu lo ighi, eno panongu mle pe, alo kivi alo, ikigha keu alo. Kuno Jisü no panongu lo ighi keno, alo kikha alo kivi, pesü panongu lo sü ke. Tighenguno, tihu toi Alhou tsa kipimi no kilo, eno no ghenguno inkhu tsüni ighi kelo. Alo ino keu alo, eno lajupu tsa pi aye, tiye Alhou lono ighi keu süta ke, alo kivi shi, ikhi lo, ikemu tishi maye. Tiye tsa küthebe ikemu sürü masa ke. Tighenguno ningu Alhou tsa, tiqhele hipau ye ashekau tiqhele lo wani. Jisü ighi nike lo, kichilo tungkupu kümtsa pi peghenani pi Alhou tsa no pepa. Tighenguno Alhou tsa church masani, akhive church no church masani, akipulu church masani, pame kushakli church masani, ike tono pike ghenguno tiye aphutepu shipu kuve nike kumo ke. Tighenguno ishi, ninguno Alhou tsa hipau ashekha shighi pila keu ye, apostle ngo, prophet ngo ye, apostle ngo tungkupu mqo ye pana tiqheli ghove kemtsa pana kümla shekha shiva, pana ghoye ashekha shiva. Ikemu pastor mi, evangelist mi, ena teachers, Bible teachers qo ye ningu gholo ngo ape. Tipau huno kapashi Alhou kümla ena kuku khakhe shikumto ipu tipau khape nike ghono sike ghono. Apostle mi qo aghoye. Apostolic gift ye signs and wonders and a miracle. Ikemu ishi tipo tikheli ishi nyum tikheli tipo ye tipo khanyu kumo. Kuja ye shi Genesis lono Revelation kutolo ashi hoga. Akorto shi lakhi dipensha kuye. Apostle mqo no Alhou kümla la kila akichi kha kumdap na Alhou no parang pete. Vege toi Nia shunakha tsandikha kemu, Jisü jelo no Nazareth jelo no ithulu ala jile kelo ala cheve. Akhümdape. Pana ngu handkerchief pu ke tiba bul ke mi ke vile. Pana ngu ye kükü, shadow hi bai thulu keu, tiba ole hi ke vikulu shule. Ikim ashe khala ye. Paul ampeu keu tishi mlalu kena, pa ampeu ghi keu kena, lakhi pa phila kishkini hamya che keu Bible lono yuno Corinthian ne thulani. Pana lhovilo ghuta gate be, tipo shibivel sipengyo ne kisue pengyo no pana lhovilo kwe. Ikemu Alhou no shipe. Iu kubu ke niuno agaguno lukum khage, tipo aguno ye ki shikevilo ebe. Paul ampeu keu apostolic gift kapesü kümla shipu timi kütami khakhekeu na. Kütami u khakhekeu tipo tikheli wovekeu khau ye. Pa ampeu ke tipo ashikha shivekeu ena palo pa happen shimo vekeu tlan. Ningu no akiniu Corinthian, akiniu Timothy 4 aro 20 lo. Le Paul no Paul ministry lo timi lakhi Trophimus lepkeu. Trophimus tipo ye Miletus lo kishkin shi ghi khive pu uve pepan. Paul ye pana pa kümna hutkele Alhou no akichi kha kümda pa pe thache gikla ye. Miletus lo Trophimus shipvil gebsha. Ikemu Alhou no akichi kha kümda hipo aku koi ba sasi establish vekeu khau ye. Kiu mla vegene tipo na Bible lo ba. Ikemu tipo alhogu thula peitha ainju kumo ke. Ibu Paul ampeu khilagi ship kumo veke. Ena pagolo chekemi logi tipo ship kumo veke. Ike tikono pa takiki ye Alhou no foundational gift. Abo khashi penye agho tipau tsükeu ye pa do paghulo ki tipau ashekha shive kemta tipau ye ki ashe hova ikemu panongu no pivekeu mlavekeu akichikha kümta tipau ye ishi ningu Bible lo dovai. Teono tipau ningu kübamo kübamo nike ono ningu kapu tsanye Alhou no ishi atsa hipau pilma sakeu ye pike toi. Inya kemi viewers qo dolo no hipau. Piphe keu ve chong no hipau pipe. Ye, hami ye apostle ngo prophet ye ship dola pike pike pichene. Hami ye Alhou ngu kimthe na akümla shi akeu ye, hipau le pipthana pa ye Alhou, Aghungu shiu akhine sha ye piu piu ane. Cho, atsa pisi piphe kiwai. Ikemu Alhou na alok tsü timtsüra, Alhou na Bible pesü timtsüra. Ye tikono ningu Bible lono iloptsü, Bible lo kiu pepa ngina tipa kapesü nongvilo dai. Ina pichene, ningu Bible no hutane, Bible lo kiu angina kütsane, ena Bible lono shiwai. Starts with Bible and ends with Bible. Bible no tupu Bible lo kiu angina tipana shikashiba. Ike tikono hipau lo kiu ana ye promo kiu ga gilbi. Ikemu nona promo vena mu te Alhou ngo dono kathalo. Ikemu ina Alhou tsa hiba pesü pive kiu ye. Atkhele aulo ki ashe khaulo. Ighono pakta keu dolo kila khan keu hu. Saitan no ighono mukikini shibdu timi kutomo pshi khan keu tkhidai bala. Nono kucho kashi tiba pepe pu ashekela ongu ongu hi opin big tsave na sake. Teono Alhou tsa hiba kapesü shigum to. Eno hipau kapesü ningu dolo küptsak lelven. Alhou no, pata chilve kemi, kam tükhila küma tsüpene, video akiniu ilogo moge dolo. Alhou kübükini, eno Jisü Khristo kikimiye, eno Aghungu kimthena, Alhou tsa hipau chilve keve kamtsü khila kümgha tipeni. Amen.